Sadhu Pol Korintho mondoli no kaukti kchaimo bai, brao ni je nouhsing kho ba mondoli kho wo thalai mai ya ong ye, bailai dei ong thanngmo somoi yo, bainaima no drao lornaima ni bandra wo khe, Sadhu Pol Korintho mondoli saka wo kaukti simo no chung pho, tini yo Sakhan area mission field, chini EFC bai khe jai khe saikhouh rimo dei kheno, bo no chung pho kaukma la ye chung khnalai maimo. Phai di chung tini yo uchih ha, bodei ma kheno, bo somoi no la ye chung uchih khnalai na. Ang trekta khe Bible pho nai ya, bo no no ang pore nai. Chini kaukma khebu khathoimo thirong di hing ye samo. Bsong Dolphima Kori ni bsong songchi, songchi douhma mtang tangchitham wo si tongmo dei. Ang boro English kau bai khe simo tong ou, bo no se ang sa nai nai. Words, stand firm in faith, be brave and be strong, hing sa ou. Bo sastro porimo Isor joto ni bandra khe srabo ri thung. Amen. Thir khe, naisi ye tong di, khathoimo thir ong di, phaingnang ong di. Bodei kheno chung no, chini Kaubru bai khe chung translate khe chung mai tong ou. Bo kaukti no chung pore nai khang khe, Sadhu Pol mangmi Korintho mondoli no le bo sanang kha. Korintho mondoli ni background hoite brekhe ong ha hing khe, boro tongnai le sbo hing ye sunglai khang khe chung si ou. Korintho mondoli le mixed culture ong tongmo bai khe, Jews bai, Samaria bai khe, Gentile group bai khe boro tongnai rao se. Chung taoh wo bo Korintho le bti tong khe Greece bai nanglai tongmo zaga no, zaga naithao, zaga kaham. Bo somoi yo popular ong thanngmo khebu brao ni boitali boitala tonglaimo bai khe bari khe popular ong thanngmo sei. Taoh wo Yugoslavia, bodeima country rao no chung nai khang khe, bsai pho si ya, mdei pho si ya chung thanngmo dei. Himba bo zaga wo Isor ni kau mtloi, maitloi dei khe krai ye khathoinai rao mai thanng phuh wo, Sadhu Pol bini second journey yo bo kau no raisa ou. Bung Korintho mondoli raisamo ni pori yo, third journey yo bung jail wo thanng ha. Aphuh khe along wo bung klái tong phuh wo, bo Korintho mondoli ni bandra wo bung kha sa ye tongmo, kha nang tongmo, brekhe tong hing ye khna phuh khe, bung bai khe tong ye tangsongpal khe tongnai Prisila, Akuila, Timothi, brao khe tong ou. Timothi bini loge yo jail wo along wo klái tong phuh wo, Korintho mondoli ni je kahini no bung klái tong kha. Worship, church discipline, are khe ba phola no tui ye nuh ou. Jisu Khristo tre bai phinai hingmo kau no pho tui ye brao phelai tong ou hingmo kau. Major issue kebama tui ye Sadhu Pol Korintho mondoli no si kha. Mangmi bung bo no sinang mi tong khe, bo le jai khe si tong ou. Korintho mondoli ni bandra bung kha samo. Bo bandra khe aini mondoli khe bung tuisa ni bandra nangmo no tini yo bo Korintho boi no chung mai tongmo sei. Aro mi se phai di chung pho bo issue no chung keha khe khe chung nailai na. Poila wo khe bung brekhe sa, chini bo chapter 13 ni poila verse wo word keha wo ma, words hing sa ou. Kaubru bai khe bo tikna khe naisi ye tong di hing sa ou. Tikna khe naisi ye tong di, watchful hingmo khe, naisom ye tong di. Muha chuk manoi nai di hing ri phuh khe, bo ni hoite kdekma na bare bare mtui tong kha, abo nainaima ni bandra sa ou. Mangmi tini yo Sadhu Pol brao no sa nangmo khe, as a warning, as a order se. Bung order rimo sei. Karon kang khe, Pol Korintho mondoli no raisa phuh wo brekhe raisa kha kang khe, Isor ni phola bai khe krung hing ye brao raisalaimo sei. Boro khakamo, khakchangmo, tongthouhmo, bono tui ye brao raisalaimo sei. Samung chapter 18 no chung pore nai khe brekhe no, brao pal khe tonglai ou, khathoinai rao taha khe tonglai ye, boro se proja rao rong thing yo, missionary rong thing yo thanng ye Isor ni kau no brao srunglai tong ou. Himba Isor ni phola no brao mai ye khakchang ye tong kho. Bo ni bsero beram hamya haphai thanngmo bai khe se, tini yo ang le Apollo ni sei, ang le Pol ni sei, ang le Pitor ni sei hing ye sakhouhlai ye, baikrunglai ye thannglai ha. Bo simi ya, bo division ongmo no le brao Korintho mondoli hing ye songchamo no se tini yo skak ye, nini ani hing ye sphái ye terang thanng nalai kha. Bo ni simi thanng ya, tre tre Isor no pho tui ye brao bahchalai thanng pho khe, Sadhu Pol brao no sui nang kha. Chung tao chini hing ye sailai tongmo le sbo ni, nini phola le sbo ni hing ye Korintho mondoli ni saka wo pung zai khe question sungmo sei. Nrao si ya de, nrao thing yo tongmo Isor le, nrao ni bsa le Isor ni nouhthai sei. Bo nouhthai no spháinai brao no le ang pho sphái nai hing ye Isor bai khe zai khe warning ri sam sei. Nung tao ani hing sa tongmo, nung tao nini ya, nung Isor ni sei. Tma hing khe Khristo le bo mondoli no bini thui kthar bai khe foundation snam phimo sei. Are ong mi Khristo ni thui kthar no phai di, chung brom ri chung tonglai na. Bodei khe no bo mondoli no purity, boima bai, kahamma bai kthar khe chung tongnaima Korinth mondoli ni saka wo Paul sa ha. Are ong mi immorality, sexuality rao no, boitali boitala khe tongmo, tongmung sitra tongmo rao no nrao bera di. Nrao takjak matai kaya rao no tuisa ye tuiphaimo no nrao bera di. Boro brao keha Isor no tuisamo khe káilai pho rimo pho. Bsala, mma ktoi bai khe tonglai thanngmo rao pho boro sa ou. Kla bai kla káilai thanngnaimo pho chung brao sa ou. Bre bre káilai thanngmo pho boro sa ou. Tre keha ni bihik bai tre keha ni bihik tonglaimo pho sa ou. Bodei ma boitali boitala le Isor bari khe gini sa ou. Aro mi je tini yo chung si tongnaima khe bo sei. Korinth mondoli le Isor bai khe foundation ri ye, Isor ni kauthai bai khe tisamo sei. Himba boro le Isor ni phola bai Isor ni kauthai chau se sajai tongnaima. Himba bo zaga wo sapherlaimo bai, baikrunglai thannglaimo le Isor ni tuimungma ni mondoli no pho sol ya sei. Aro mi Khristo ni tongmung no tui ye nrao bahcha di hing ye sa naimo sei. Apho khe bung future ni kau no sa. Tma hing khe, bo Khristo se bo ni mondoli ni houhgra ong tong kha khe, bo le chini kore phnuh suplangmo brekhe sa, saha bodei ma khe somoi phai nai, meram sa se mondoli bai khe lalai nai. Are ong mi bo mondoli ni joto ni houhgra bagra le chini Khristo sei, Khristo ni achar wo thanng ye, bo mondoli rao Khristo bai malai tongmani bandra khe zai khe boi bai tong di hing ye chung no saimo sei. Are ong mi tini yo mondoli bsing yo jodi se bo boima chung tong ya kha khe, chung bai thanng nai, chung kmai thanng nai. Isor ni mondoli no spháinai brao pho spháijak nai, bo no chung krilai ya nou. Are ong mi khathoinai rao, chung bo Sakhan area mission field thanngnai rao, chung si tong ou chini hawa, nokbar simo brekhe chung si bai tong kha. Bo no chung spa ni chaya pho ang sana thanng ya. Himba somoi ong kha chung pherao naima. Somoi ong kha chung thikna khe khathoimo chung hingnaima. Sadhu Paul Korinth mondoli no samo, thikna khe naisi hing di. Chung skang pho khasa ye, phola no mang ye, chung hingmo dei khe no, phai di bo somoi no chung tau hinglai na. Ye bung Paul saimo sei. Bodei ma khe chung pho tini yo, bo Sakhan area mission field ni wai 12 ma soba wo, chung pho hinglai na, chung pho bahchalai na, chung naisik tonglai na. Khristo phai phuh wo le, bo bini mondoli bahcha ye, bung bai khe malai thanng phuh le, chung pho boro maisi ni bandra khe, chung pho khathoimo no thik khe tuilai na. Aro mi tini yo phai di khathoinai rao, Khristo mondoli bai khe, mondoli ni bini bsai ongmo dei khe, Khristo bini mondoli no zai khe tui phuh le, ang jepho khe thung, ang pastor ong tong pho, bo mondoli no ani phaing bai khe bachiri pho man gla. Himba Khristo se bachiri nai. Chung prochar rao ong tongnai rao pho, chini rungmo bai bo no bachiri ma kla. Himba Khristo se bachiri nai. Nouhsingkho wo bihik bsai tonglai pho, nouhsingkho ni bagra ong ye bsai, bihik ni nangmo, bsa rao ni nangmo no jai khe mo dei, Khristo se jai khe nai. Abo dei khe no phai di chung, Khristo ni thing yo chung yarung sui ye bachalai na. Bini thing yo chini khathoimo no thik khe chung tuilai na. Bo yaksi yagra ni kau khnamo bai, tre keha ni kau khnamo bai, abo bai ya. Himba Isor ni kauthai yo simo tongmo bai se chung bachalai na. Are ong mi phai di chung tini yo Khristo se bo mondoli ni houhgra ong ye bacha phuh le. Chung bo bini bo bandra wo chung thanng ye bung bai khakchang ye tongmo ni bandra wo khe tini yo chini khathoimo no chung thir khelai na. Are ong mi tini yo Sadhu Paul Korinth mondoli no brekhe sa, nrao ni tongmung chámung, nrao ni bung brekhe sa Korinth mondoli no. Are ong mi chung baptisma pho keha, khathoimo pho keha ong tongmo dei. Ang Paul, mui bchuloi kái ha, Apollo khe bo no toing lu kha, na ye tuisa ye toing kha Pitor. Himba bo ni joto ni saka wo jai khe bthai thairi nai le chini Isor se, hinai samo dei. Tini yo chung joto ro tongsongnai rao, houhgra ong ye tongnai rao, nrao Isor ni mchuli kaham no Sakhan Area Mission Field wo tui kha. Isor ni kupor kaham no nrao tuibi kha. Bo ni saka wo chini missionary prochar rao bangsa chung bachalai ye samung tangna nang ou hing ye bachalai ye tanglai kha na. Baksa ba skang ni missionary ong ye, baksa ba krung krung zaga ni phai ye tangphailai kha. Boro tini yo naitui ye sai khe tongni bandra wo khe mondoli ni deacon, mondoli ni elders, mondoli ni members snam ye, department snam ye chung tuilai kha. Bo joto chung tanglaimo no Isor ni chumari bandra wo khe chung bachalai na. Isor ni srabo mai tong thou. Amen.